Assalamualaikum, Inda'. Waalaikumsalam. Laila, Inda' Jerilyn, lingkat pa in bay mu. Daya di ba ini? Mulay, lasung na kaw, dayang, aku luman-luman. Da, sumung na, sumung na. Na, magsukul, dayang. Ay na, ano? In hangot mu. Ah, makati na aku, dayang. Lasung na kaw, dayang, minum-minum na kamu, dayang, ha. Assalamualaikum. Ay, yari Jerilyn. Waalaikumsalam, Tata. Oh, kain na pa sa' ini, Randy. Sung kaw, Tata Rizalyn. Laila, lingkat hi Tata. Lingkat. Uy, nakalingkat na bulawan mu yan. Tata Jerilyn. Ay, Tata Jerilyn. Ay, malugay na kaw ri? Ay, oo, malugay na, Tata. Saksi ku na yan. Mayta' yadtu? Ay, wait, wait, pag-inum kaw na yun. Pag-inum. Yan in mainum. Tata Jerilyn, tuwang iba aku. Inuman niya. Pag-inum kaw. Ay, sorry, nabanggol, sorry, sorry. Ay, malaggu' na pagkarama bulawan mu. Kati na, Tata. Kumusta in kasusahan ku? Ini pa mi kami biya'. Awn sin aku triyuk kunsi-kunsian, biniri in kandar. Ay, Tata Jerilyn. Kita' mu kaymu pangantin. Oo, kaya ang isa ni naging gatway ra. Isa ni inuman tubig da. Bulawan mu pa, wayruun da. Gampi makita' ini, ah. Ini, maingat na. Ikaw, Tata, awn di' sa' mati tulungan mu? Ayaw, di' sa', Tata, may nga, di' sa' kita ini sa mga musik. Nakakulang 500. Tutulungan ku 500. Sa' bang may bihaini in pag-inum pipe pa isa. Oh, no! Madam na, painumun na kaw pipe. Dapat quality, timak nila ito ka. Dapat painumun. Mura kulang na bihaini in pag-inum. Mataas pa isab in diyarahatan. Bisan kita paglayan marayaw. Na, kulangan ku. Hinangun ku hadja kaymu pila. Sa' makaan ku report. Bisan sa' kani naman ulo. Di' siya nakakalakaw. Unu yan, Tin? Eh, wait, no, no, wait, wait. Kuwan. Kati na aku, Tata. Malugay sa binapili niyan. Na, Inda' Rizalyn, Inda' Jerilyn, andu', magmaap tuud kamu, dayang, karuwa, andu'. Yan pa, dayang, nagsumbay, nagsagaw sin manga manuk, in manga sapi', nakabuli pa, dayang, nagtupa'. Nami, mapagkaun-kaun ta, andu', tagad-tagad na kamu, dayang, ha? Yan manga nagsumbay. Ay, haan. Inda' Rapil, hindi na sa. Tumakas sa. Ati na kaw ba, kung nila, bago tiyula'. Na, okay na ra nga, tagad-tagad na kamu. Mag-adjal-adjal pa ini gulay. Kaumbihan. Ampa ku kiyatalusan, nagdaan, ha? Kurang luto, mari pa kaniyu. Malugay tuud ta ra. Na, tumagad kaw. Tumagad na ba? Best friend ku ini. Tignan ko pala. Na, wala pa best friend ka. At bang ma aku ya, di, bang pa aku naglutu' na. Bang ma aku ma magkalit-lit, magkamasa in bana ku. Oh my gosh! Ibag pa sa na ima kuwan bang ma wayruun nakakaun na bay. Ay, Inda' Jerilyn. Kapanganulan da kakan. Ay, alamat ikuwan ini ba? Uy, pasapsay ini manga kiyakisa nin. Aku ini ba? Sa' nalungan na aku, yung nasa manga kiyatakawan. Ibin kurang din din. Ah, puta na. Bag ku bat kahit ku ini magalang ku, kupalaw. Yun, ko parang nagsimple-simple hadja. Sa' suwi madum ini bang biya' hindi katan mamangulgan kita-kita ang biyahan. Biya' makakita' ni manga kabulawan-bulawanan. Ibin ku rin di, ha? Marapat sa bikuan, masilu-silu. Tandas na aku. Nakatulog ako. Ay, yari man in pitaka' ku ini, bat yari sa' in manga 500 na in malaw. Limang tangka juta piso. Dahil na. Nice. 100 piso, ito sin pilak sa' tsaka ho, pero sa' ni bag. Kamu na kayo ni biya' pagyanong dayahan. Yeah, boy. Ay, ikaw nalaknit misan. Malikat pa lang yung pamabag ko ang mga mahaon. Oh, bes, mita ka, bes. Mita, mita. Bes, tayo sa bimba kayo niyo. Oh, no. Laila. Amo natin. Eh, sino-sino yung miyata ko natin? Mita nga ito, Jopot, no? Kung marayang niya, maluman aku. Ay, man, may makaruha buga. Kuha na dyan si manga sini-sini, manga gallang. Oh, yun na nga yan. Dito kung PCR. Marayang dyan, mga kanyang bulawan yun. Ano ba? Ada saja bang kun bulawan Korea sa akin naman ito na pala. Di' na sa' kamu sin tau yan. Ina, bat puwa'-puwa' mu, bat piyangatul na in bulawan Amerika ku. Ina, biya' na man isab in kita ini, biya'. Ampa na ka bulawan sin biya' mamalugay na. Biya' kanila yaw niya in pamamakaw in bulawan. Amu na sa'. Nakabukaan pa in mabulawan niya, piyamusan. Na, sambat mu. Biya' na sa' in kamaturan. Pakati na ba kasi biya' labang sa' tayo ini. Oh, mura ba yan? Mabut sa' na kuling kain ang patong. Di' mas himu di ba? Oh, yun. Di' makuha ka sin style. Tungal. Pula-pula mu. Ay, mako sa' biya' mama ko mainu-inu. Apa biya' bunnal da ba isa? Eh, pwede sa' mainuman do kayo biya' kanya yan. Makati na ba ka? Kung di, sabsab yan pa da aku. Biya' manga kula, biya' kanyo yan, biya' masuha manga cooks, na, malayo para himati na rin ini. Pamunnal na ba isa? Ikaw, ikaw lang, tutulungan bigla. Painumun mu in tau sin tubig pipe. Uy, nasa sa manulung na kayo. Ikaw sa bini, mapipi, kung sa lina ka umamalingkat babai, yung nadya pa karon haragbus mu. Ano ba, di ko alin? Nalda ba sabihin ka aku, biya' mapipi yun. Kung di rin bana mu yan, biya' marayaw in napsu. Di pa sa mingkit. Ay, labag ko kaya kalog ni sa dunaon, lai, lai, kuha ni tubig pipe, pipe. Ang magsarang suko na isang ko, painumun na aku, isang matubig ka. Ay. Na. Ay, tapos. Una na aku. Una na aku. Ay, asin sa ulisok sa. Una na aku, pipe. Uy, uy, uy! Tutulungan mu! Eh, sa' ino nga tubig? Balik na, balik na, balik na. Ba't ususin na aku? Balik na.